Let's speak Anishinaabe for a little bit. 512. Ambe Anishinaabemdaa bangii. 512. Bezhig. Aanii niijkii. Niizh. Aaniish enokiiyin nongo? Nswi. Gaawiin gegoo ndanankiisii nongo. Niiwin. Aanii dash? Naanan. Gwii-gwejimin. Ngodwaaswi. Gwii-paa-wiijiiw na? Niizhwaaswi. Aabiish? Nshwaaswi. Nii-paa-zhaa Webjiwang. Zhaangswi. Nongo naakweg. 10. Nii-o-wiisin odi shangegamgong.